ၼႃႇၵေႃႈမႆႈ ၸဝ်ႈၶူး သူင်ႇမၼ်းလီၼႃႇ မူတ်းၼႃႇ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မႃးၵေႃႈပွင်ႇ ဢမ်ႇတိုဝ်ႉလႃႈ ၶုၼ်သူင်ႇမၼ်းလီ မိူၼ်ၵၼ်။ ဢဝ်ႈ ၶုၼ်သူင်ႇမၼ်းလီလူး လီလူး ၶုၼ်သူင်ႇမၼ်း မၼ်းၶမ်းၵၼ်ၼႃႇ မၼ်းလႆႈလိူဝ်ၼႆႉ ၶဝ်ႁဵတ်းမႃး လႃႇမႃးပွင်ႇပိူၼ်ႈ မႃးဝၢင်းပိူၼ်ႈ မေႃၵႃႈၼႆႉၵွင် မေႃပွင်ႇၼႆႉ ဝၼ်းၼႆႉမိူင်း လပ်းသိင်ႇၵၼ်ယဝ်ႉ ပိုတ်ႇၾႆးဢႃႈ။ ၶူးဢမ်ႇၵႆႉၶႃႈႁၼ် ၵေႃႈမႆႈႁၼ် ႁၼ်မူတ်းဢႃႈ။ လပ်းသိင်ႇ သဵင်လႄႈ ၵေႃႈ ပိုတ်ႇၾႆးလႄႈ လႆႈယိၼ်းသဵင်ဢႃႈ ပိုတ်ႇမႆႉဢႃႈ ၼၢႆးၵေႃႈ လႆႈယိၼ်း လႆႈယိၼ်းၶူး လႆႈယိၼ်းဢေႃႈ။ တၵ်ႉသဵင်ၼၼ်ႉ လၢတ်ႈတီႈမိူဝ်ႈလႂ်ၼႆႉ တွပ်ႇပႆၵမ်းၼိုင်ႈ။ ၼၢႆးလိူဝ်ၼႆႉ ပွင်ၶူဝ်ၼႆႉ သၢင်ႈဢဝ်တေႃႇ။ မႃးၵေႃႈ ၵဵမ်းၼႃႇ ၵဵဝ်ႇၵၼ်။ ဢိူဝ်ႈ ၵူၼ်းၼႆႉ ပေႃးသဵင်ၶူဝ်မိူၼ်ၼႆၼႆႉ ဝႃႈၼေႃႈ။ ဢႃႈ တေႃႇၶူဝ်ၸွင်ႇ ၸႂ်ႈ။ ဢၢႆႈ ဢမ်ႇဢၢႆႈ တွပ်ႇသိုဝ်ႈ။ ၼေႃႈ ၸဝ်ႈၵူၼ်းၼၢင်းၶူဝ်လႄႈ ပေႃးၼၼ်။ ဢဝ်ႈ ၶူး ဢမ်ႇလႆႈၶူဝ်မိူၼ်ၼၢႆးလိူၼ်ၶူဝ်လူး။ ၼၢႆးၵေႃႉ ၼၢႆးၵေႃႉၼႆႉ ဢမ်ႇႁၼ်ၶူဝ်ဝႆႉ ၶူဝ်လူး မၼ်းႁႂ်ႈဝႆႉ ၼၢႆးၵေႃႉ ၶူဝ်လူး။ ၵႆႉၵေႃႈ ၸႂ်ႉၵၼ်ၶူဝ်ၼႆႉၼႄႇ။ ၼႆႉ ၼၢႆးၵေႃႉၶူဝ်။ ဢဝ် ၸိူင်ႉၼႆ ၶမ်းၶူဝ်ၼႆႉ ၶူဝ်ၼႆႉ ဢိူဝ်ႈ ၵေႃႈ ၶူးၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈတူၺ်းလီလီလႄႈၼႃႇ သင်ၶမ်းၶူဝ် မိူဝ်ႈၼႆႉဝႆႉၼႃႇ ၶူဝ်တူဝ်ၼူၼ်း သင်ၶမ်း ႁႃႉ ႁႄႇလူဝ်ႇ ႁူႉၸၵ်းၵၼ် ႁႃႉ ၼူတ်ႈၶိုၼ်ႈ ပေႃးတေႁွပ်ႇ သွင်ၵေႃႉ ၸဝ်ႈၶူး မႂ်ႇႁႃႉၼႆႉ သင်ၶမ်းၶူဝ်ၼႆႉၼႃႇ ဢိူဝ်ႈ ၶူးၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈတူၺ်းလီလီလႄႈၼႃႇ ၸူဝ်ႈႁဵၼ်းမႃးၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈပႆႇလႆႈႁၼ် သင်ၶမ်းၶူဝ်တႄႉၼႃႇ ၶူဝ်ဝႆႉၼႃႇ ႁဵတ်းၼၼ်ၼႃႇ လႆႈၼႃႇ မီးသဵင်ၶူဝ် ၶႃႈႁွင်ႉၵေႃႈမီးဢေႃႈၼႃႇ ၵႂႃႇ ယင်းၵူႈၵႂႃႇ ၵႂႃႇလႄႈ ၵႂႃႇလႄႈ သၵ်း ၸၢင်ႈၼႃႇ လႄႈ ထၢမ်ၵႂႃႇ ၸဝ်ႈပူၼ်ႉလဝ်ႈ ဢၼ်ၼႆႉ ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ယွင်ႈၵူႈၽွင်ႈၵေႃႈ ၼၢႆးလိူဝ်ၼႆႉ ၶႂ်ႈမေႃယွင်ႈပၼ်မၼ်းၵေႃႈ ပေႃးၼၼ်တႄႉ လူဝ်ႇသွၼ်ပၼ် လိၵ်ႈဢင်းၵိတ်ႉယူႇယဝ်ႉ ပေႃးမေႃယွင်ႈၸိူင်ႉၼၼ်တႄႉ ၶႃႈၶႂ်ႈမေႃ သွၼ်လႃႈ တင်းလူမ်း ၶူးလူမ်းပေႃးလီၼၼ်ႉၼႃႇ လူမ်းပေႃးလီ မိူၼ်ၼႃႈတႃ ၼႃႇမႃးၶႃႈလႄႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵူဝ် ၵမ်းၵွၼ်ႇ ၵမ်းၵွၼ်ႇ ပႆႇထိုင်ၶိဝ်း။ ဢဝ် သင်ၶမ်း ဢဝ် ဢၢၼ်ႇမႃး ဢဝ် ၼိုင်ႈ သွင် သၢမ် ဢဝ် ลูกรักพ่อแม่เนี่ย ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉလႄႈ ลอลิง อู ၼႆႉ ပေႃးပဵၼ် สระอู ၼႆႉ တွင်းဢႃႈၼႃႇ ဢွၵ်ႇသဵင်ယၢဝ်းယၢဝ်း ลูก ၼႃႇ မၼ်းတေ ลูก ลูก ဢိူဝ်ႈ ပေႃး สระอู ၼႆႉ ပဵၼ် ลูก ၼႃႇ ဢၢၼ်ႇ ပေႃးထွတ်ႈသဵင် ပေႃးပဵၼ် สระอู ၼႆႉ သဵင်ယၢဝ်းၼႆႉ ลูก ဢွၵ်ႇသဵင်ယၢဝ်းယၢဝ်း ဢဝ်ဝႃႈမႃး။ ลูกรักพ่อแม่ ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉလႄႈ ၼၼ်ႉလႄႈ။ ဢဝ် ၼၼ်ႉလႄႈ။ พ่อแม่ท่านรักลูกมาก รอเรือ ၼႆႉ ပဵၼ်သဵင်ယၢင်ႇၼႆ ဢမ်ႇတွင်း၊ သဵင်ယၢင်ႇ ပဵၼ်သဵင်ယၢင်ႇ၊ သဵင်ၵၢင် သဵင်သုင်ၼႆႉ သဵင်တႅမ်ႇၼႆႉ။ သဵင်တႅမ်ႇ။ ဢိူဝ်ႈ သဵင်တႅမ်ႇ ပေႃးမီး สระอะ ၶဝ်ႈမႃး ဝႃႈႁိုဝ်၊ ၶူးယွင်ႇ ၶူးဝႃႈ ၶူးလၢတ်ႈဝႃႈႁိုဝ် ဢမ်ႇတွင်း၊ သဵင်တႅမ်ႇ ပေႃးမီး สระอะ သႂ်ႇၶဝ်ႈမႃးၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ်သဵင်ယၢင်ႇ။ သဵင်ၸမ်ႈတႂ်ႈ။ ဢိူဝ်ႈ သဵင်တႅမ်ႇၼႃႇ၊ သဵင်တႅမ်ႇ 24 တူဝ်၊ ပေႃးဢမ်ႇပႆႇမီး อออ่าง ပႆႇမီး หอหีบ ၼႃႇ၊ ပေႃးဢမ်ႇမီးသွင်တူဝ်ၼႆႉ ယူႇတၢင်းလင် ၸိူင်ႉၼႆၼႃႇ၊ ၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ပေႃးဢမ်ႇမီး อออ่าง မီး หอหีบ ၼႆႉ ယူႇတၢင်းလင် ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ၊ မၼ်းပဵၼ်သဵင်ၸမ်ႈၼႃႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပေႃးသဵင်ဢဵၵ်ႇၶဝ်ႈမႃး တေပဵၼ်သဵင်ၸမ်ႈတႂ်ႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးမီးသဵင် ၵူၺ်းၵႃႈ သဵင်တႅမ်ႇ 24 တူဝ်ၼႃႇ ပေႃးမီး อออ่าง မီး หอหีบ ယူႇတၢင်းလင်ၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ်သဵင်ပဝ်ႇၼႃႇ။ ၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉတူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ သဵင်ပဝ်ႇၼႃႇ တူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ หวัง ၼႃႇ หวัง ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးမီး ไม้เอก ၶဝ်ႈမႃးၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ ပဵၼ်သဵင်ယၵ်းၼႃႇ ဝင်ၼႃႇ ဝင်ၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ တူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းပဵၼ်မီး อออ่าง ၵေႃႈ ဢမ်ႇပႆႇမီး၊ หอหีบ ၵေႃႈ ဢမ်ႇပႆႇမီးၼႃႇ၊ မၼ်းပဵၼ် วอแหวน တူဝ်လဵဝ်ၵၼ်ၼႃႇ၊ วอแหวน တူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ပေႃးၼၼ် ပဵၼ်သဵင်ၸမ်ႈၼႃႈၼႃႇ၊ တူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ သဵင်ၸမ်ႈၼႃႈၼႃႇ။ ဢဝ် ဢၢၼ်ႇမႂ်ႇလူး၊ ဢၢၼ်ႇ မႂ်ႇလူး။ ถ้าหวัง သင်ၼႃႇ၊ หวัง တီႈၼႆႈၼႃႇ၊ ၵူႈသပ်းလႅင်း ဢမ်ႇတွင်းၼႃႇ၊ ၵမ်းမႃး သပ်းလႅင်းၼၼ်ႉ ถ้าหวัง ၼႆႉ ၵမ်းမႃး တူၺ်းၵၼ်ၼႃႇ။ ၼႆႉၼေႃႈ သဵင်တႅမ်ႇဢႃႉ ၵမ်းမႃး။ ဝေႃးဝႅၼ်ၼႆႉၼႃႇ တူၺ်းၼႃႇ၊ ဝေႃးဝႅၼ်ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်သဵင်တႅမ်ႇဢႃႉၼႆႉ သဵင်ၶမ်း။ ဝေႃးဝႅၼ် သဵင်တႅမ်ႇၼႆႉ ၵမ်းမႃး ပေႃးမၼ်းပႆႇမီး ဢေႃးဢၢင်ႇ မၼ်းပႆႇမီး ဢေႃးဢၢင်ႇ ပႆႇမီးႁေႃႁိပ်ႇယူႇတၢင်းလင်မၼ်းၼႃႇ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝေႃးဝႅၼ်တူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဝေႃးဝႅၼ်ၼႆႉၼႃႇ မၼ်းသဵင်ၸမ်ႈၼႃႇယဝ်ႉ ပေႃးသႂ်ႇၼႆႉ ၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ ဝေႃးဝႅၼ်မၼ်းဢႃႇၵၢတ်ႇ ငေႃးငူးၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်သဵင်ၸမ်ႈၼႃႇၼႆႉၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးမိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ မၼ်းမီးႁေႃႁိပ်ႇ မၼ်းမီးႁေႃႁိပ်ႇဝႆႉၼႆယဝ်ႉၼႃႇ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် ပဵၼ်သဵင်ပဝ်ႇဢႃႇၼႃႇ ပဵၼ်သဵင်ပဝ်ႇဢႃႇၼႃႇ။ တီႈတႄႉ ႁဝ်းႁဵၼ်းပႆႇထိုင်ၼႃႇ တူဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇပႆႇသပ်းလႅင်းဝႆႉၵွၼ်ႇ တေလႆႈႁူႉဝႆႉ။ တွင်းဝႆႉၼႃႇ ဝေႃးဝႅၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်သဵင်တႅမ်ႇ ယူႇၼႂ်းၸုမ်း 24 တူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ပေႃးမီးဢေႃးဢၢင်ႇၵေႃႈယဝ်ႉ ႁေႃႁိပ်ႇၶဝ်ႈမႃးၵေႃႈယဝ်ႉၼႃႇ ဢဝ်ဝႆႉတီႈၼႆႈ တေလႆႈငၢႆႈငၢႆႈလီ တေလႆႈသပ်းလႅင်းငၢႆႈလီ ၼၼ်ႉၼႃႇ။ တွင်းဝႆႉၼႃႇ ဝေႃးဝႅၼ် ပေႃးမီးဢေႃးဢၢင်ႇၵေႃႈယဝ်ႉ ႁေႃႁိပ်ႇၵေႃႈယဝ်ႉ ၶဝ်ႈမႃးၼႆႉ မႃးဝၢင်းဢဝ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ။ ၼႆႉမၼ်းတေသဵင်ပဝ်ႇၼႆႉ ဢၢၼ်ႇဝႃႈ หวัง ၼႆႉၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးမၼ်းယူႇလၢႆလၢႆၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆႉ ဢေႃးဢၢင်ႇၵေႃႈမီး ႁေႃႁိပ်ႇၵေႃႈမီးၼႆႉ မၼ်းတေသဵင်ၸမ်ႈၼႃႈၼႆႉၼႃႇ။ ၸမ်ႈၼႃႈဝႃႈႁိုဝ် ဢၢၼ်ႇတူၺ်းလူး ဢၢၼ်ႇတူၺ်းလူး။ วัง ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉလႄႈ တွင်းဝႆႉၼႃႇ သပ်းလႅင်းၼႂ်းၵႂၢမ်းၼႃႇ တူၺ်းၼႃႇ ၵူႈၵေႃႉတူၺ်းၼႃႇ။ ဝေႃးဝႅၼ်ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်သဵင်တႅမ်ႇ 24 တူဝ် သဵင်တႅမ်ႇ 24 တူဝ် ၵူႈတူဝ်ၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းမီးဢေႃးဢၢင်ႇ မီးႁေႃႁိပ်ႇယူႇတၢင်းလင်ၼႃႇ ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ မၼ်းတေပဵၼ်သဵင်ပဝ်ႇၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးဢမ်ႇမီးဢေႃးဢၢင်ႇ မီးႁေႃႁိပ်ႇယူႇတၢင်းလင်ၼႆႉ ယူႇၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ ယူႇလၢႆလၢႆ မၼ်းတေပဵၼ်သဵင်ၸမ်ႈၼႃႈၼႃႇ သဵင်ၸမ်ႈၼႃႈ။ ၶႃႈ ဢဝ်ဢၢၼ်ႇမႃး ဢၢၼ်ႇမႃးတူၺ်းၼႃႇ။ ระวัง ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉလႄႈ တူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ดูแลลูกทุกวัน ทุกดี ၼႆၼၼ်ႉ ၼႆႉ သႃႇ ၶေႃးၶႂၢႆးၼႆႉ ทุกคืน ดูแลลูกทุกวันทุกคืน ถ้าลูกรักและนับถือพ่อแม่ ဝႆႉဝႆႉ ၸႂ်ႈမႃး ယႃႇလႄႈၼႃႇ และ ဝႆႉဝႆႉ และ ဝႆႉဝႆႉ และ ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉၼႃႇ ဢဝ်ဝႃႈမႂ်ႇလူး ဢဝ်ဢၢၼ်ႇမႂ်ႇလူး။ ถ้าลูกรักและ เนี่ย นับถือพ่อแม่ တူဝ်ၼႆႉဝႃႈၵေႃႈ ထေႃထုင်ၼႆႉဝႃႈၵေႃႈ ถือ ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉ ယႃႇပေဝႃႈ ถือ ဢဝ်သဵင်ၸမ်ႈၼႃႈ ပဵၼ်သဵင်ထေႃးထႁၢၼ်ၼႆႉ။ ถือ သဵင်တႅမ်ႇ 24 တူဝ်ၼႆႉၼႃႇ ပေႃးမၼ်းမီးသရႃႇဢီႇၵေႃႈယဝ်ႉ သရႃႇဢႃႇၵေႃႈယဝ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ ပဵၼ်သဵင်ၸမ်ႈတႂ်ႈၼႃႇ။ တွင်းဝႆႉၼႃႇ သရႃႇဢီႇၵေႃႈယဝ်ႉ သရႃႇဢႃႇၵေႃႈယဝ်ႉ သဵင်ၸမ်ႈတႂ်ႈၼႆႉ သဵင်တႅမ်ႇ 24 တူဝ်ၼႆႉၼႃႇ လီလီ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးမၼ်းမီးဢေႃးဢၢင်ႇ မီးႁေႃႁိပ်ႇၼႆႉ ပေႃးမၼ်းမီးသွင်တူဝ်ၼႆႉ ၶဝ်ႈမႃးၼႆႉ မၼ်းၸင်ႇၵွႆႈပဵၼ်သဵင်ယၵ်းၼႃႇ မိူၼ်ၼင်ႇၼႆႉ မေႃးမႃးၼႆႉလႄႈ မေႃးမႃး သရႃႇဢႃႇၼႆႉလႄႈ ၼၼ်ႉ ဢၼ်ႁွင်ႉ ဢၼ်ႁွင်ႉမႃး ပေႃးမီးႁေႃႁိပ်ႇၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ မႃႇၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းပဵၼ်သဵင်ယၵ်းပႅတ်ႈယဝ်ႉၼႃႇ မႃႇ မႃႇ ဝႃႈဝႆႉ မႃႇ မႃႇ ၼႆၼႃႇ။ သင်ၶႃႈ ဢၢၼ်ႇတူၺ်းၼေႃႈ သင်ၶႃႈ ဢၢၼ်ႇတူၺ်းၼေႃႈ။ ตึง ဢိူဝ်ႈ ดึง ဢႃႇ ดึง ဢႃႇ ดึง ดึง တွင်းဢႃႇ ႁဝ်းႁဵၼ်းမႃးၼႆႉ ၵေႃႉၵႆႇသရႃႇဢိုဝ်ႇ ၵိုဝ်ႇ ပေႃးမီးငေႃးငူးၵေႃႈ ဢၢၼ်ႇဝႃႈ กึง။ ၵေႃႉၵႆႇသရႃႇဢိုဝ်ႇ မႆႉဢဵၵ်ႇ ငေႃးငူး ဢၢၼ်ႇၼင်ႇႁိုဝ် ဢၼ်ၼၼ်ႉ ဢၢၼ်ႇတူၺ်းၼေႃႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉ။ กึ่ง ဢိူဝ်ႈ ၵေႃႉၵႆႇသရႃႇဢိုဝ်ႇ မႆႉထူဝ်း ငေႃးငူး ဢၢၼ်ႇၼင်ႇႁိုဝ်။ กึ้ง ၵေႃႉၵႆႇသရႃႇဢိုဝ်ႇ မႆႉတရီး ငေႃးငူး ဢၢၼ်ႇၼင်ႇႁိုဝ်။ กึ๊ง ၵႆႇသရႃႇဢိုဝ်ႇ မႆႉၸတဝႃး ငေႃးငူး ဢၢၼ်ႇၼင်ႇႁိုဝ်။ กึ๋ง ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉလႄႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ดึง ဢိူဝ်ႈ ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်သဵင်ၶွင်မၼ်း ၶွင်မၼ်းမီးယူႇယဝ်ႉ။ ၼႆႉ မႆႉ တေႃးလိၵ်ႈ သရႃႇဢိုဝ်ႇ ငေႃးငူး ဢၢၼ်ႇဝႃႈ ดึง၊ မႆႉဢဵၵ်ႇၵေႃႈ ดึ่ง၊ မႆႉထူဝ်းၵေႃႈ ดึ้ง၊ မႆႉတရီးၵေႃႈ ดึ๊ง၊ မႆႉၸတဝႃးၵေႃႈ ดึ๋ง။ ၼႆႉ မၼ်းမီး ႁႃႈတူဝ်ၼႆႉ သင်ၵမ်း မၼ်းမီးၶွင်မၼ်း မဵဝ်းလႂ်မဵဝ်းၼၼ်ႉ ၶွင်မၼ်းၼႃႇ။ မိူဝ်ႈၶမ်ႈဝႃးၼႆႉ ၵေႃႈလႆႈၼႆႉၼႃႇ တွင်းဢီႈသင် ၼႆႉ ดึง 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 ၼႆႉ သဵင်ၶွင်မၼ်း မၼ်းမီးပၼ်ယူႇယဝ်ႉ။ มิดื้อดึงต่อพ่อแม่ ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉလႄႈ တူၺ်းလႄႈ ဢဝ်ပႆတီႈဢၢၼ်ႇၼႃႇ တူၺ်းလႄႈၼႃႇ။ ၶျေႃၶိင်ႇ ၶျေႃၶျၢင်ႇ ယင်းထႅင်ႈ ၾေႃၾႃ ၾေႃၾၼ် သီႇတူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၽိုၵ်းဝႃႈႁႂ်ႈမၼ်းပီႈပီႈၼႃႇ ႁဵတ်းၵၢၼ်ယူႇၵေႃႈဝႃႈလႆႈၼႃႇ။ မၼ်းၼၵ်းၼႃႇ မၼ်းလူဝ်ႇလႆႈယိပ်း မၼ်းလူဝ်ႇလႆႈယၢင်ႈ ႁဝ်းလၢတ်ႈၵႂႃႇ ၶျေႃၶိင်ႇ ၶျေႃၶျၢင်ႇ ၾေႃၾႃ ၾေႃၾၼ် ၶျေႃ ၶိင်ႇ ၶျေႃၶျၢင်ႇ ၾေႃၾႃ ၾေႃၾၼ် ၶျေႃၶျၢင်ႇ ဝႃႈတူၺ်းသွင်ၶမ်း ၶျေႃၶျၢင်ႇ ၶျေႃၶျၢင်ႇ။ ၼၼ်ႉလႄႈ ၶိုဝ်းဝႃႈ ဢဝ်ဢၢၼ်ႇမႃး တင်းသဵင်ႈ ဢဝ်ဢၢၼ်ႇမႃး။ จึงจะชื่อว่ารักและนับถือท่าน นั่นแหละ แล้วตัวนั้นเนี่ย และเนี่ยนะ มันจะแล่นะ เพราะแล่นะ เป็นอะ เพราะแล่นะ สระแอ เป็น สระแอ ลอลิงเนี่ย ไม้เอกเนี่ย อ่านว่าแล่นะ เสียงยาวนะ แล่นะ ก็กลายเป็น เพราะสระแอ อันนี้เป็นห้องสระแอนะ เพราะสระแอนะ ฉะนั้นนะ เรื่องนั้นอ่านว่า และ ว่าไว้ และ และ นะ จำเตอะ และ อันนี้ เพราะแล่เนี่ย เป็นตัวนั้นนะ แล่เนี่ย แล่เนี่ย ไม้เอก สระแอ ไม้เอก แล่ เพราะสระแอ และ นะ อ่านรู้ และ ว่ารู้ และ นั่นนะ เอาไว้ เอาตัวเนี้ย ฉันมิดื้อดึงต่อท่าน บางทีท่านก็ซื้อผ้า ว่าก็ ผ้า เออ นั่นแหละ และสิ่งอื่นๆ อีก เออ นั่นแหละ อ่านตัวเนี้ย มาฝากฉัน นั่นแหละ ไอ้อันสุดเขาเลยยินในเจิงอ่ะ เขาชั้นนั่นแหละ มันเขาเรียนเสียงเหมือนกันน่ะ ที่มันเป็นชั้นนี่แหละ ตัวเนี้ย แต้มตัวเนี้ยนะ เอาตัวเนี้ย ฉันยินดี ฉันยินดีมาก ดี သင်လႃႇ ดอเด็ก สระอี ၼႆႉ သင်ပႆႇမီး ไม้จัตวา ဢွၵ်ႇသဵင် จัตวา လႃႇ။ ဢွၵ်ႇသဵင်ႁူႉ ဢွၵ်ႇဢမ်ႇႁူႉၼႆႉ။ ดี เออ ก็ดี ฉัน ก็นั่นไง ยิน นั่นน่ะ ดีมาก นั่นน่ะ ก็ดีนั่นน่ะ ต้องไว้นะ ดีเนี่ย เดี๋ยวมีจะ ไม้จัตวา คำว่าจะนั่นน่ะ ดีนั่นน่ะ ป้อมไม่มีไม้จัตวาเนี่ย อย่าไปก็ออกเสียงเป่า เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นเสียงจำนาเนี่ย ตัวนั้นน่ะ สุดยอดนะ กัด สุด โอ้โห ป่องใจนะ สุดจับเสียงใต้นั่นน่ะ ใต้เนี่ย ลี ลีเนี่ย ก็เป็นเสียงไทยมันใจนะ ดอเด็ก สระอี เนี่ย มันว่าดีนะ เสียงจำ ฉันยินดีมาก เออ นั่นแหละ มากเนี่ยนะ ฉันยินดีมาก มากนะ มันจะมากนะ มันจะจำนา เป็นเสียงจำเตอเนี่ย ตัวนี้เป็นเสียงจำเตอเนี่ย ต้องนะ มอม้า สระอา กอไก่ อ่านว่ามาก ที่ว่าผมว่านำๆ นั่นแหละ คือว่ายามได้ยินเนอะ เหตุการณ์ยามเปิ้นอยู่ ยามเปิ้นอะไรหลับ เอามาให้เยอะๆ เอามาให้มากๆ กินมากๆ นั่นน่ะ ตัวนั้นน่ะ เป็นเสียงจำเตอนั่นน่ะ ลูกรักพ่อแม่ พ่อแม่ท่านรักลูกมาก ระวังดูแลลูกทุกวัน ทุกคืน ถ้าลูกรักและนับถือพ่อแม่ มิดื้อดึงต่อพ่อแม่ จึงจะชื่อว่ารักและนับถือท่าน ฉันมิดื้อดึงต่อท่าน บางทีท่านก็ซื้อเสื้อผ้า และสิ่งอื่นๆ อีก มาฝากฉัน ฉันยินดี อ๋อ ฉันยินดีมาก เออ นั่นแหละ สระ ไอ้ตัวอะไรเป็นเสียงเป่า เสียงจำหนัดของนี่นะ คืออ่านในกำ ลูกรักพ่อแม่เนี่ยนะ ตัวนี้เป็นเสียงยาวเนี่ย สระอู ลอลิงเนี่ย ลูกเนี่ย เสียงยาวนะ พ่อแม่ท่านรักลูกมาก ระวังเนี่ยนะ สระอาเนี่ยนะ เพราะมันมาวางในเสียงแจ่มเท่าสี่ตัวเนี่ยนะ เพราะมันมีหอหีบ มีออ่างอยู่ด้านหลังเนี่ย มันเป็นเสียงจำกัดนะ วัง วังเนี่ย วอแหวนเนี่ยก็เป็นเสียงแจ่มเนี่ย มันมีหอหีบ มีออ่างอยู่ด้านหลังเนี่ย อันนี้เป็นเสียงจำหน้านะ ระวังเนี่ยนะ ดูแลลูกทุกวัน ทุกคืนนั่นน่ะ เสียงยาวเนี่ย คอควาย สระอือ นอหนูเนี่ย เสียงยาวนะ คืนเนี่ยนะ มันจะขึ้นนะ คืนนะ ถ้าลูกรักและนับถือพ่อแม่ และเนี่ยนะ อ่านไว้ไว้นะ เสียงจำเตอก็ว่าไว้ไว้ มันจะแล่นะ มันจะแล่นะ และ นะ ก็ไม่ว่าตัวเนี้ย มิดื้อดึงต่อพ่อแม่ นั่นน่ะ ชื่อว่ารักและนับถือท่าน ฉันมิดื้อดึงต่อท่าน บางทีท่านก็ซื้อเสื้อผ้า หมวก นั่นแหละ มันก็ซูมเลย อ่านบ้านนั้นน่ะ หมวก หมากโฮเนี่ยนะ และสิ่งอื่นๆ อีกเนี่ย เสียงยาวเนี่ยนะ ออ่าง สระอือ เนี่ย เป็นอื่น ผมมีก็อื่นเนี่ยนะ เสียงยาวเนี่ยนะ ออ่าง สระอี ก็แปลว่าเสียงยาวก็อีกนี่นะ อีก ที่อีกนะ อีกนะ มาฝากฉันนะ นะ ฉันยินดีมาก นี่นะ ดีนะ ต้องนะ นายกอ แสงคำ ตัวนี้ ดอเด็ก สระอี เนี่ย อ่านว่า ดี นี่นะ มันจริง ดีนะ มันจริง ดี ดี เสียงจำหนัก มันจริง เสียงเป่าเองนะ ทำไมเอามาตัวป๋องอีก ป๋อง อ่ะ คู่กัน เอา เลิน เอา ตัวนี้ว่าก็ ซับแรงเองนะ เอา လုၵ်ႈႁၵ်ႉပေႃႈမႄႈ။ เอา นั่นเนาะ ပေႃႈမႄႈ ထၢၼ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ဢီႈသင်ၵေႃႈ။ ထၢၼ်ႈၼႆႉ မၼ်းတႅၼ်း ပေႃႈမႄႈၼႆႉၼႃႇ။ မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇႁဝ်းဝႃႈ ပေႃႈမႄႈၼႆႉ မႃးၵမ်းဢမ်ႇယႃႉ၊ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းတေမႃးဝႃႈ ပေႃႈမႄႈၼႆႉ ထႅင်ႈၵမ်းၼႆႉ မၼ်းသမ်ႉၵၼ် မၼ်းသမ်ႉသမ်ႉသၵ်းသၵ်းၵၼ် ၵမ်းၼၼ်ႉလႄႈ ထၢၼ်ႈၼႆႉ မၼ်းတေပွင်ႇဢွၵ်ႇမႃးၼႆႉ မၼ်းဢဝ်ဝႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ပေႃႈမႄႈၼၼ်ႉလႄႈၼႃႇ။ ပွင်ႇဝႃႈ ပေႃႈမႄႈၼႆႉ ထၢၼ်ႈၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ပေႃႈမႄႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၸိူင်ႉမၼ်းလၢတ်ႈမႃးၵမ်း ဢဝ်ၵမ်းမၼ်းလၢတ်ႈထႅင်ႈၵမ်းၵေႃႈ တေမႃး ၸိူင်ႉမၼ်းတေဝႃႈ ပေႃႈမႄႈႁၵ်ႉလုၵ်ႈၼႆႉ မၼ်းတေသွင်ၵမ်းယဝ်ႉ မၼ်းသမ်ႉၵၼ်ယဝ်ႉ။ ၵေႃႈ တႃႇမၼ်းတေဢမ်ႇသမ်ႉၵၼ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈဝႃႈ ၵမ်းဢွၼ်တၢင်းသုတ်းၼႆႉ ပေႃႈမႄႈ၊ ၵမ်းထီႉသွင်ၵေႃႈဝႃႈ ထၢၼ်ႈ ၼႆႉၼႃႇ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ထၢၼ်ႈၼႆႉ မၼ်းဢဝ်မႃးလၢတ်ႈတႅၼ်း ၶေႃႈၵႂၢမ်းဝႃႈ ပေႃႈမႄႈ ၼႃႇ။ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပေႃႈမႄႈႁၵ်ႉ ၼႃႇ။ ဝႃႈလႄႈ ဢၼ်ၼႆႉဝႃႈ ပေႃႈမႄႈႁၵ်ႉလုၵ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ มากๆ ၼမ်ၼမ်။ ဢိူဝ်ႇ ၼၼ်ႉလႄႈ၊ ဢဝ်ၼၼ်ႉလႄႈ ဝႃႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉလႄႈ မေႃဝႃႈၶႃႈ။ ระวัง တီႈပွင်ႇဝႃႈၼႆႉ သင်ၶႃႈ။ ระวัง ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈယင်း ယင်းၵေႃႈ မေႃဝႃႈၵႄႈ ယင်းၵႄႈယိၼ်းမၼ်းဝႃႈၵႄႈ ပွင်ႇ ဢဝ် ဢၼ်ပဵၼ် ၵေႃႈဝႃႈ တီႈပွင်ႇဝႃႈၼႆႉ ระวัง ၼႆႉ ဢေႃႈၶႃႈ။ ဢိူဝ်ႇ ပဵၼ် သတိၼၼ်ႉ ၼႃႇ။ ဢေႃႈၶႃႈ ႁူႉၶႃႈ ႁူႉမႃးလႄႈ ၸဝ်ႈၶုၼ်လၢတ်ႈဢေႃႈ။ မၼ်းၼၢႆးလိူဝ်ၼႆႉ မၼ်းတေယၢၵ်ႈၵိၼ်ၼႆႉ လၵ်ႉၵဵဝ်ႇပိူၼ်ႈၸိူင်ႉၼႆ ဝူၼ်ႉပႆၵၼ်ပဵၼ် ႁူႉၵေႃႈဝႃႈ သပ်းလႅင်း ႁူႉၵေႃႈ ယင်းၵေႃႈ ႁႃႉ ယင်း ၵူႈထၢမ်ၼႆႉၵေႃႈ သဵင်ၼႆႉၵေႃႈ သပ်းလႅင်း ၶူးဝၢင်းၽႂ် ၶူးဝၢင်းၼႆႉလိူဝ်ၼႃႇ ဢဝ်ၼႆႉလိူဝ် သပ်းလႅင်းၼႃႇ။ ဢိူဝ်ႈ မိူဝ်ႈၵႆႈ ၸဝ်ႈၶူး ဝၢင်းၼႆႉၵွၼ်ႇ ယႃႇပေသပ်းၸွမ်းၼႆလႃႈ။ ဢဝ် မိူဝ်ႈၵႆႈ လိူၼ်ၵႂႃႇထၢမ်ၵေႃႈ ယင်းၵေႃႈ ၼႆ မိူဝ်ႈၵႆႈ ဢဝ် သပ်းလႅင်းတူဝ်ၼႆႉ ၸႂ်ႈၼႄႇ ၼႆႉ ၸွင်ႇလႆႈယိၼ်းၸိူင်ႉၼၼ် သႅင်ၶမ်း မိူဝ်ႈၵႆႈ ၸဝ်ႈၶူး သႅင်ၶမ်း လႆႈယိၼ်းၸိူင်ႉၼၼ် ယႃႇ မိူဝ်ႈၵႆႈၼႃႇ ဝႃႈ ဢဝ် လႆႈယိၼ်းဝႆႉဢႃႈ ဝႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈၼႆႉ ယိၼ်းၼႆႉ ဢိူဝ်ႈ လႆႈယိၼ်းဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ မၼ်းၼႃႇ ထၢမ်ၵေႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ ထၢမ်ၼႆႉၵေႃႈၼၼ်ႉ ၼႃႇ ဢိူဝ်ႈ ၶၢမ်ႇလႄႈ ထၢမ်မၼ်းတေပဵၼ်ၵႂၢမ်းဝႃႈ ဝႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈၼႆ ပေႃးဢမ်ႇမေႃၸဝ်ႈၶူး ဢေႃႈ ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ ဢိူဝ်ႈ ဢေႃႈ ၵွႆးဝႃႈ ယွမ်းၶႃႈ ယွမ်းၶႃႈ သပ်းလႅင်း ဢၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈၶႃႈ ၸဝ်ႈၶူး တူဝ်ၼႆႉ ၶႃႈလိုမ်းမၼ်း ၸဝ်ႈၶူး မိူဝ်ႈၵႆႈ ၼႂ်းၵၢင် သတိ ပီႈၼႆႉၵေႃႈ ယႃႇမႃးၵဝ်း ဢေႃႈ ၶႃႈႁူႉဝႃႈ ပေႃးၼၼ်ၵေႃႈ ဢိူဝ်ႈ ႁူႉၵေႃႈ သတိ သပ်းလႅင်း လုၵ်ႈ တူဝ်ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ တူၺ်းၼႃႇ ပေႃးၵႃႈ ပေႃးမႃးယူႇၸမ် แล ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ လုမ်းလႃးၼႃႇ။ ดูแล ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ လုမ်းလႃးၼႃႇ။ ဝႃႈမႃး သတိ လုမ်းလႃး လုၵ်ႈ ၵူႈဝၼ်း ၵူႈၶိုၼ်း ပေႃးလုၵ်ႈႁၵ်ႉလႄႈ ၼပ်ႉထိုဝ် ဢေႃႈ ၼပ်ႉယမ်တေႃႇမႄႈ တေႃႇပေႃႈမႄႈ။ ดื้อดึง ดื้อดึง ၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ဝႃႈယၢပ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢေႃႈ။ မီးဝႃႈယၢပ်ႇ တေႃႇပေႃႈ မႄႈ ၼႆႉ မီးၼႆႉ ႁူႉဢမ်ႇယႃႇ ၶူးယၢမ်ႈပွၵ်ႇဢႃႈ မီးၼႆႉ တီႈပွင်ႇ ၶူးယၢမ်ႈၼႆႉ မီးလႄႈၼႃႇ ၶူးယၢမ်ႈၼႆႉ ႁူႉၸၵ်းဢႃႈ ယၢမ်ႈ ဝႃႈၸဝ်ႈၶူးလၢတ်ႈ ဢေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ၸဝ်ႈၶူးလၢတ်ႈ ၼၼ်ႉၵမ်း ဢဝ် သမ်ႉတေလၢတ်ႈတင်းၵမ်း မၼ်းသမ်ႉဢမ်ႇႁူႉ။ ဢူဝ်ႈ ၸဝ်ႈၶူးမွၵ်ႇ ၸဝ်ႈၶူးမွၵ်ႇႁႂ်ႈပွၵ်ႈ။ မွၵ်ႇဢိူၺ်း ၸဝ်ႈၶူးမွၵ်ႇႁႂ်ႈပွၵ်ႈ။ ဢမ်ႇယၢမ်ႈငိၼ်းယိင်း။ ၸဝ်ႈၶူး မွၵ်ႇႁႂ်ႈပွၵ်ႈ။ လိူၼ်ဝႃႈၵေႃႈ မီးၼႆႉပိုတ်ႇၵုပ်း။ မီးၼႆႉပဵၼ်ၵုပ်း။ ဢေႃႈ။ ၵုပ်ႉၼႃႈဢွၵ်ႇဢေႃႈ။ မီးၼႆႉၼႃႇ ၼၼ်ႉၼႃႇ မီးၼႆႉ ၵဝ်ၼႃႇ လိုမ်းမူတ်းယဝ်ႉ သၢမ်တူဝ်ၼႃႇ လၢတ်ႈယဝ်ႉ ဢမ်ႇတွင်း။ မီးၼႆႉ မီးၼႆႉ မီး မၼ်းပွင်ႇဝႃႈ ไม่ ဢႃႇၼႃႇ မၼ်းပွင်ႇဝႃႈ ไม่ ဢႃႇၼႃႇ မီးတီႈပွင်ႇမိူၼ် ไม่ ဢႃႇၼႃႇ။ ဢေႃႈ ၶႃႈ မႆႉပွင်ႇ ႁူႉၵေႃႈ ၼၼ်ႉလႄႈ ဢိူဝ်ႈ ႁူႉၵေႃႈ ဢမ်ႇ ပေႃးပိူၼ်ႈတႆးၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉၼႃႇ ၼႆႉ ၵေႃႈ ไม่ ဢမ်ႇ မီး ไม่ ၼႆႉ ဢေႃႈ မီးတီႈပွင်ႇမိူၼ်ၵၼ် လီလီၼႆႉၼႃႇ တွင်းဝႆႉၼႃႇ။ ဢမ်ႇ ไม่ ဢမ်ႇလီ ဢမ်ႇလီ လီသင်ဢႃႈ မၼ်းၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈၼႆႉ ဢမ်ႇတိုဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၼၼ်ႉ ဢမ်ႇ တိုဝ်ႉ ႁႃႉ ဢမ်ႇတိုဝ်ႉ ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉ ဢမ်ႇတိုဝ်ႉ လိုဝ်ႉ ဢမ်ႇတိုဝ်ႉ တိုဝ်ႉႁၢႆႉ မႃး လိုဝ်ႉ မႃးလိုဝ်ႉ ယင်းထႅင်ႈ။ ဢမ်ႇတိုဝ်ႉတေႃႇပေႃႈမႄႈ ဢမ်ႇတိုဝ်ႉတေႃႇပေႃႈမႄႈ။ ဢိူဝ်ႈ ဢဝ် သႅင်ၶမ်း လူဝ်ႇတေဝႃႈ ႁိုဝ် ဢေႈ လိုဝ်ႉ မီးတီႈပွင်ႇလၢႆမဵဝ်း မၼ်းလၢတ်ႈလၢႆလၢႆမဵဝ်း။ ၵွပ်ႈၼၼ် ဢၼ်ၵေႃႈဝႃႈမႃးၼႆႉ ထုၵ်ႇၵေႃႈ ဢဝ် သႅင်ၶမ်း သမ်ႉတေဝူၼ်ႉဝႃႈ တေယိုဝ်းထႅင်ႈ မီးၶေႃႈၵႂၢမ်းၼိုင်ႈထႅင်ႈ ဢဝ်ဝႃႈမႃး မၼ်းမီးထႅင်ႈ မၼ်း ၵႂၢမ်းတႆးဢေႃႈ ၶုမ်ႇမီးထႅင်ႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈယၢပ်ႇၼႆႉ။ ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉၵေႃႈလႆႈ ၼၼ်ႉၵေႃႈလႆႈ။ ဢဝ်ၵမ်းၼႆႉ ဢဝ်လိူၼ် ဢဝ်လိူၼ် တေဝႃႈထႅင်ႈ မၼ်းမီးထႅင်ႈၼႃႇ မီးၼမ်ၼႃႇ။ ၶေႃႈၵႂၢမ်းဝႃႈ ดื้อดึง ၼႆႉၼႃႇ ဢဝ် တေဝႃႈ ဢမ်ႇလိူဝ်ၵႂၢမ်းတေႃႇပေႃႈမႄႈ ဢမ်ႇႁၢႆႉတေႃႇပေႃႈမႄႈ။ ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉၵႂႃႇ ထူပ်းဢွၵ်ႇမႃးသဵင်ႈသဵင်ႈ မီးသင်ၵေႃႈ ထူပ်းမႃးသဵင်ႈသဵင်ႈ။ မၼ်းၵေႃႈလၢႆးၵႂႃႇမေႃး ယင်းဝႃႈ မၼ်းၸၢင်ႈလၢႆး ၸွင်ႇတေၽူတ်ႇ ထူၵ်ႇဢွၵ်ႇမႃးမူတ်း။ ဢိူဝ်ႈ ထူၵ်ႇဢွၵ်ႇမႃး ပေႃးထူၵ်ႇဢွၵ်ႇမႃး သူၵေႃႈလႆႈဢႃႈ။ ၵႃႈၼႆႉ ၶႂ်ႈသူႁူႉ ၶႂ်ႈသူလႆႈၼၼ်ႉၼႃႇ ဝႃႈသူပွင်ႇၸႂ် ပွင်ႇၸႂ်ၼႃႇ။ ดื้อ ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ တိုဝ်ႉၵေႃႈလႆႈ ဝႃႈယၢပ်ႇၵေႃႈလႆႈ ႁၢႆႉၵေႃႈလႆႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ထႅင်ႈၶေႃႈၼိုင်ႈၵေႃႈ လိူၼ်ဝႃႈၵေႃႈ မိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ လိူၼ်ဝႃႈၵေႃႈ ดื้อดึง ၼႆႉ လိူၼ်ဝႃႈမႃးသွင်ၶေႃႈ မိူၼ်ၵၼ် ဝႃႈယၢင်ႇၼၼ်ႉ။ ႁၢႆႉႁေၵေႃႈ ဝႃႈယၢပ်ႇ ဝႃႈၵေႃႈ မိူၼ်ၵၼ် ၶႃႈလိုမ်းဢႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉလႄႈ ดื้อดึง ၼႆႉ တွင်းဝႆႉၼႃႇ ႁၢႆႉ ဝႃႈယၢပ်ႇ တိုဝ်ႉ လိူဝ်ၵႂၢမ်း လိူဝ်ၵႂၢမ်း ၼၼ်ႉလႄႈ တီႈတႄႉမီးထႅင်ႈ ၽူႈဢမ်ႇတွင်းၼေႃႈ မၼ်းၽူႈဢမ်ႇတွင်း မၼ်းမီးထႅင်ႈၼႃႇ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ႁဝ်းတေပွင်ႇဝႃႈ ၸိူင်ႉၵၼ်လႄႈၼႃႇ มิดื้อดึงต่อพ่อแม่ ႁၢႆႉတေႃႇပေႃႈမႄႈ ဢမ်ႇလိူဝ်ၵႂၢမ်းပေႃႈမႄႈ ဢမ်ႇဝႃႈယၢပ်ႇတေႃႇပေႃႈမႄႈ ဢမ်ႇလိူဝ်ပေႃႈမႄႈ ၼႆၵေႃႈၼႃႇ ၼၼ်ႉလႄႈ မၼ်းမီးတီႈပွင်ႇၼႆႉၼႃႇ။ သပ်းလႅင်းတီႈၼႆႈၵေႃႈ ဢဝ်သႅင်ၶမ်း ဢဝ် သပ်းလႅင်း ဢဝ်တဵမ်တီႈ ၸႂ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်းတဵမ်တီႈ ဢမ်ႇႁိမ် တိုၼ်းတေယုမ်ႇဝႃႈ ႁၵ်ႉလႄႈ ယင်းၼႃႇ ၼပ်ႉယမ်ပေႃႈမႄႈ။ ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉလႄႈၼႃႇ ၼပ်ႉယမ်ပေႃႈမႄႈၼႃႇ။ တိုၼ်းတေၼႆၵေႃႈၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈတေလႆႈႁွင်ႉၵႂၢမ်းတႆးဝႃႈ တိုၼ်းတေၼႆၵေႃႈၼၼ်ႉ။ ႁႃး တူဝ်လႂ်။ တူဝ်လႂ်။ တၢင်းငဝ်းၼႆႉ မေႃမိူဝ်ႈၵႆႈၼႆႉ။ ၼႆႉဢႃႈ ၼႆႉဢႃႈ။ ဢေႃႈ จึง ၼႆႉဢႃႈ။ သွင်ၸိုင်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၼႆႉ ၶူး။ ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉလႄႈ ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉလႄႈ ၼၼ်ႉ ဢေႃႈ တိုၼ်းတေၼၼ်ႉလႄႈ မႅၼ်ႈဢႃႈ ဢၼ်သႅင်ၶမ်းဝႃႈ မႅၼ်ႈဢႃႈ။ จึงจะ ၼႆႉၵေႃႈ တိုၼ်းတေၼၼ်ႉ จึงจะชื่อว่ารักและนับถือท่าน ၼႆႉၵေႃႈ တိုၼ်းတေလႆႈၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၼၼ်ႉၼႃႇ ၸိုဝ်ႈဝႃႈ ႁၵ်ႉလႄႈ ၼပ်ႉယမ် ပေႃႈမႄႈ ท่าน ၼႆႉ ၵႂၢမ်းတႆးဝႃႈ ၼပ်ႉယမ်ၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈလႆႈ၊ ၵႂၢမ်းထႆးၵေႃႈမိူၼ်ၵၼ် ท่าน ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈလႆႈ၊ ပွင်ႇဝႃႈ ပေႃႈမႄႈၵေႃႈလႆႈၼႃႇ။ မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ ႁဝ်း မိူၼ်တၢင်းသုတ်းၼႆႉ ႁဝ်းလၢတ်ႈပေႃႈမႄႈၼႆႉ ၵေႃႈမႄႈ ႁဝ်း တီႈၼႆႈ ႁဝ်းဢဝ်ဝႃႈ ท่าน မႃးတႅၼ်းၼႃႇ ႁဝ်း ပေႃးတေဝႃႈ တီႈၼႆႈၵေႃႈ ပေႃႈမႄႈ၊ တီႈၼႆႈၵေႃႈ ပေႃႈမႄႈ၊ တီႈၼႆႈၵေႃႈ ပေႃႈမႄႈၼႆႉ မၼ်းတေသမ်ႉၵၼ်တီႈႁဝ်းၵွပ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵႃႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈၵေႃႈဝႃႈ ท่าน ၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ท่าน ၼႆႉ ပဵၼ်ၵႂၢမ်းႁၢင်ႈလီ။ ပေႃးပဵၼ်ၶဝ်ၼႆၵေႃႈလႆႈၼႃႇ၊ ၶဝ်ၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇႁၢင်ႈလီ၊ ၶဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၵႂၢမ်းၸၼ်ႉတႅမ်ႇ ဢမ်ႇဢိတ်း။ ပေႃး ท่าน ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ၵႂၢမ်းၸၼ်ႉသုင်ၶိုၼ်ႈမႃးဢိတ်းၼႃႇ၊ ၵႃႈၼႆႉၼႆႉ ၵႂၢမ်းတႆးၵေႃႈလႆႈၼႃႇ၊ မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ ၼႆႉ ပေႃးမႃးထိုင်တီႈၵေႃႈ ၶဝ်ၼႃႇ။ တိုၼ်းတေ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁူႉၼႃႇ။ ႁႃႉ ဢၼ်လႂ်ၵေႃႈ ႁူႉ ဢၼ်ၼႆႉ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 ၵေႃႈ ဢိူဝ်ႈ ဢဝ် ဝႃႈမႃး ဢဝ် ဝႃႈ မႃး ႁဝ်း ဢမ်ႇႁၢႆႉ ဢမ်ႇလူၼ်ႉ ဢမ်ႇဝႃႈယၢပ်ႇ ဢမ်ႇတိုဝ်ႉတေႃႇပေႃႈမႄႈ။ ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉလႄႈ ဢိူဝ်ႈ ၸႂ်ႈဝႃႈ လူၼ်ႉ လူၼ်ႉၵေႃႈလႆႈ ดื้อดึง လူၼ်ႉၵေႃႈလႆႈ ဢဝ်တူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ မၢင်ပွၵ်ႈ ပေႃႈမႄႈၵေႃႈ သိုဝ်ႉသိူဝ်ႈၶူဝ်း ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉလႄႈ သိူဝ်ႈၶူဝ်း သိူဝ်ႈၽႃႈ လႆႈမူတ်းဢႃႈၼႃႇ။ ဢဝ်ဝႆႉၼႂ်းၵေႃ ပဵၼ်တီႈၼႆႈ ၼႂ်းၵေႃ ပဵၼ်တီႈၼႆႈၼႃႇ။ ဝႃႈပႃႈၼႆႉၼႃႇ ဝႃႈပႃႈၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ ၵႂၢမ်းထႆးႁွင်ႉသင် မၢၵ်ႇႁူဝ် မၢၵ်ႇႁူဝ် ၼႆႉ ၵႂၢမ်းထႆးႁွင်ႉသင် ႁူႉၼႆႉၼႃႇ။ หมวก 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 ဝႃႈ သူဝႃႈ ၼႆႉၼႃႇ ဝႃႈၵေႃႈ သဵင်မၼ်းပဵၼ်လႆႈ หมวก ဝႃႈတူၺ်း หมวก။ ဢၼ်ပိူၼ်ႈႁုင်ၵိၼ်ၵေႃႈ ၶဝ်ဝႃႈ บวบ ၶႃႈ ၸဝ်ႈၶူး မၢၵ်ႇၼွႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉ บวบ บวบ ၼွင်ႉ บวบ မၼ်းၸိုဝ်ႈ บวบ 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 မၢၵ်ႇၼွႆႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉ บวบ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉ หมวก หมวก။ ဢၼ် หมวก ၼႆႉ ၸႂ်ႈမေႃးမၼ်းၼႃႇ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ ၸႂ်ႈ มอม้า ၶႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ มอม้า ၼႃႇ ပဵၼ် หมวก ၼႆႉ ၸမ်ၸိူင်ႉၼၼ်။ ၼၼ်ႉမၼ်း မေႃး ဢူဝ်း ၶဵင်ႇ ၵေႃႈ หมวก ပဵၼ်ၵေႃႈ ဝႆႉၵွၼ်ႇၵေႃႈလႆႈ။ ၼႂ်း หอหีบ ၼႆႉ หอหีบ ယူႇတၢင်းလင်ၼႆႉ တွင်း ၵူၺ်းဝႃႈ သဵင်တႅမ်ႇ 24 တူဝ် ပေႃးမီး หอหีบ တၢင်းလင်ၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ်သဵင်ပဝ်ႇၼႆႉ။ ၵေႃႈၵႃႈ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်သဵင်ယၵ်းဢႃႈၼႃႇ ပေႃးဝႃႈမၼ်း ၼႆႉ မၼ်းတိုၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆဢႃႈၼႃႇ။ ၼႆႉဢၢၼ်ႇပဵၼ်သဵင်ယၵ်းဢႃႈၼႃႇ ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်သဵင်ယၵ်းဢႃႈၼႃႇ หมวก ၼႆႉ หอหีบ มอ သီႇတူဝ်ၼႃႇၶႃႈ။ ဢေႃႈ ဢၢၼ်ႇဝႃႈ หมวก ယင်း လိူၼ်ဝႃႈယင်း သီႇတူဝ် တဵမ်ၼႃႇ။ သီႇတူဝ်ၵမ်းလဵဝ်။ ဢိူဝ်ႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ဢၢၼ်ႇဝႃႈ หมวก ၼႃႇ၊ တွင်းဝႆႉၼႃႇ၊ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ဢၢၼ်ႇဝႃႈ หมวก ၼႃႇ။ ၵႂၢမ်းတႆးၵေႃႈ ၼၼ်ႉၼႆႉ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆႉ မႃႉ တိုဝ်းသွင် ၵႃႉၽႅတ်ႈ ယၵ်း လႄႈၵေႃႈ သဵင်ယၢဝ်း ဝႃႈယၢဝ်းယၢဝ်းၼႃႇ၊ หมวก ဝႃႈတူၺ်းၼႃႇ หมวก။ หมวก သႅင်ၶမ်း ဝႃႈတူၺ်း หมวก။ หมวก ၵေႃႈဝႃႈတူၺ်း หมวก หมวก ၼၼ်ႉလႄႈ หมวก ၼႆႉ မၢၵ်ႇႁူဝ်။ ဢဝ်ၵေႃႈ သပ်းလႅင်း တေဢဝ်မၢၵ်ႇႁူဝ်ၼႆႉမႃး။ မၢၵ်ႇႁူဝ်လႄႈ ယင်း ဢဝ်ဝႃႈလႄႈ မၢၵ်ႇႁူဝ်လႄႈ တၢင်ႇမဵဝ်း။ ၵေႃႈၼၼ်ႉလႄႈ ထႅင်ႈ မႃးၽၢၵ်ႇ မႃးပၼ်ၶၼ် ဢေႃႈ မႃးပၼ်ၶဝ်။ ယင်း ၶူဝ်ယင်း ၶဝ်ယိၼ်းၸူမ်းမၢၵ်ႈ ယိၼ်းၸူမ်းတႄႉ။ ၼၼ်ႉလႄႈ ယင်း လိူၼ် ၶူဝ်ယင်း သၢင်ႇၶမ်း ၸႂ်ႉဝႆႉမေႃၵႂၢမ်းထႆးၵွၼ်ႇၼေႃႈ၊ ၶႂ်ႈလၢတ်ႈၵႂၢမ်းထႆး လၢတ်ႈၵႂၢမ်းတႆး တီႈဝႃႈ။ ၼေႃႈ ဢႃးလူဝ်း ၵႃႈလီၶွႆႈဝႃႈၼႃႇ ၶွႆႈဝႃႈမေႃၵႂၢမ်းထႆးၼေႃႈ။ ၼၼ်ႉလႄႈ ยินดี ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၵေႃႈလႆႈ ပွင်ႇဝႃႈ ယိၼ်းလီၵေႃႈလႆႈၼႃႇ လီၸႂ်ၵေႃႈလႆႈၼႃႇ။ ยินดีมาก ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းယိၼ်းလီၼႃႇ ႁဝ်းယိၼ်းၸူမ်းၼႃႇ ႁဝ်းလီၸႂ်ၼႃႇ လႆႈမူတ်းဢႃႇၼႃႇ။ ၵေႃႈၼၼ်ႉလႄႈ ၽူႈလဵၼ်ႈသပ်းလႅင်းၼႆႉ ႁိုင်တႄႉတေႃႇ ဢိၼ်ႇ ၶိုဝ်း လႅင်းၶိုၼ်ႈ လုၵ်ႈႁၵ်ႉပေႃႈမႄႈၼႃႇ၊ ပေႃႈမႄႈ ၶဝ်ႁၵ်ႉလုၵ်ႈၼႃႇ ၼၼ်ႉၼႃႇၼႃႇ။ ท่าน ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ၶဝ်လႄႈၼႃႇ၊ ၵႂၢမ်းတႆး ႁဝ်းၵေႃႈ ၵႂၢမ်းတႆးလႄႈ ၵႃႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵႃႈလႆႈဝႃႈၼၼ်ၼႃႇၼႃႇ။ ပေႃႈမႄႈၶဝ်ႁၵ်ႉလုၵ်ႈၼႃႇ ၼႃႇ၊ သတိလုမ်းလႃးလုၵ်ႈ ၵူႈဝၼ်းၵူႈၶိုၼ်း ပေႃးလုၵ်ႈႁၵ်ႉၼပ်ႉယမ်ပေႃႈမႄႈ ၵေႃႈ လိုဝ်ႈလိုဝ်ႈ ဝႃႈ ဢမ်ႇတိုဝ်း ဢမ်ႇဝႃႈယၢပ်ႇ ဢမ်ႇႁၢႆႉ ဢမ်ႇလိူဝ်ၵႂၢမ်း။ ဢမ်ႇဝႃႈယၢပ်ႇတေႃႇပေႃႈမႄႈ ဢမ်ႇလိူဝ်ၵႂၢမ်းပေႃႈမႄႈ ဢမ်ႇတိုဝ်းတေႃႇပေႃႈမႄႈ ဢမ်ႇႁၢႆႉတေႃႇပေႃႈမႄႈ ဢမ်ႇလူၼ်ႉတေႃႇပေႃႈမႄႈ ပွင်ႇမီးၼမ်ၼႃႇ ดื้อดึง ၼႃႇ။ ၸိုင်တေၸိုဝ်ႈဝႃႈ လႄႈ ၼပ်ႉယမ် ယင်း ၶူဝ်ယင်း ၸဝ်ႈၶူးဝႃႈၵမ်း ၸဝ်ႈၶူးဝႃႈ ႁႃႉ ႁင်ႈမႃးၵႆႈ။ ဢဝ်ႈ ၸိုင်တေၸိုဝ်ႈဝႃႈ ႁၵ်ႉလႄႈၼပ်ႉယမ် ၶူးဝႃႈ ဢေႃႈ ၵႂၢမ်းတႆးၸဝ်ႈၶူးပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈ တေႃႇမိူင်းၵုၼ်ႁဵင်ဢႃႈ။ မိူင်းၵုၼ်ႁဵင်ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ မိူင်းၵုၼ်ဢေႃလူးၶႃႈ။ တိုၼ်းတေ ၶႃႈ။ မိူင်းၼႃးဢေႃလူးၶႃႈ။ ႁႃႉ တိုၼ်းတေ တိုၼ်းတေၼႆႉ ၸဝ်ႈၶူးဝႃႈ တိုၼ်းတေ မၼ်းၵေႃႈလႆႈမူတ်းဢႃႈ ၵႂၢမ်းတႆးမၼ်းၵေႃႈလၢတ်ႈလၢႆလၢႆမဵဝ်းၼႃႇ။ ၸိုင်တေၵေႃႈလႆႈ တိုၼ်းတေၵေႃႈလႆႈ မၼ်းလၢတ်ႈလၢႆလၢႆမဵဝ်း ၵႂၢမ်းတႆးၵေႃႈလၢတ်ႈလၢႆလၢႆမဵဝ်းၼႃႇ။ ၸိုင်တေၵေႃႈလႆႈ ၸိုင် လႅမ်လႆႈယိၼ်းၼႃႇ ၸိုင် လႅမ်လႆႈယိၼ်းၼႃႇ လႆႈယိၼ်းၼႃႇ လႅမ်လႆႈယိၼ်း ၼႃႇ မၼ်းမီးလၢႆမဵဝ်း ၵႂၢမ်းတႆးမၼ်းလၢတ်ႈလၢႆလၢႆမဵဝ်း ၸိုင်တေၵေႃႈလႆႈ တိုၼ်းတေၵေႃႈလႆႈ လႄႈၵေႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉ ဝၢၼ်ႈၼႆႉ ႁူႉၸၵ်းဝၢၼ်ႈၼႃးဢေႃ ၼႃးမူၼ်း ၼႃးၵွၼ်ႇၼႆႉ ဝၢၼ်ႈၼႃႇ မၼ်းပဵၼ်ပွတ်းတၢင်းၶိုၼ်ႈတၢင်းၼိူဝ်ဝၼ်း ၸမ်ၸမ် ပိူၼ်ႈႁွင်ႉၸမ်ၸမ်မိူင်းၶၢင်ဝၼ်းၼႃႇ တႆးတင်းမိူင်းၶၢင် ဝၢၼ်ႈၼႆႉ ၶဝ်လႆႈႁွင်ႉမၢၼ်ႈ ၼႆၼႃႇ။ ဝၢၼ်ႈၼႆႉ ၶဝ်ႁွင်ႉမၢၼ်ႈ ဢၢႆႈႁၼ်ၼႂ်းၶၢဝ်ႇၼႃႇ ႁၼ်ၼႂ်းၶၢဝ်ႇ မၢၼ်ႈ ၸွင်ႇယၢမ်ႈလႆႈယိၼ်း မၢၼ်ႈတူင်ႈ ၸွင်ႇယၢမ်ႈလႆႈယိၼ်း ၸွင်ႇယၢမ်ႈလႆႈႁၼ်။ တိုၵ်ႉလႆႈငိၼ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႃႇၶႃႈ။ ပေႃးၼၼ်ၵေႃႈ တွင်းဝႆႉတဵမ်လိူဝ်ၵႂႃႇၼႃႇ။ မၢၼ်ႈတူင်ႈၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈၼႆ ပေႃးဝႃႈ ၽႃႇသႃႇတႆးမၼ်း လၢတ်ႈလၢႆလၢႆမဵဝ်း။ တီႈၼႆႈ တီႈလၢတ်ႈမိူၼ် ၵျွၵ်ႉၼႆႉ ၸဵင်ႇမိူၼ်ၵၼ် ၽၢၵ်ႈတႂ်ႈ ၽၢၵ်ႈၼိူဝ် တၢင်းႁွင်ႇ တၢင်းၸၢၼ်း တၢင်းဢွၵ်ႇ လၢတ်ႈမိူၼ်ၵၼ်ၼႆ ႁဝ်းဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ်လူးၼႆ မၢၼ်ႈတူင်ႈ ပွင်ႇဝႃႈ မၢၼ်ႈတူင်ႈ မၼ်းပွင်ႇဝႃႈယၢင်ႇၼႃႇ ၼေႃႈ ႁႃႉ ဢဝ် ပွင်ႇဝႃႈ ၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈမိူၼ် မၢၼ်ႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ႁႃႉ မၢၼ်ႈတူင်ႈ ၼႆႉ မၢၼ်ႈတူင်ႈ ဢီႈသင်ၼႃႇ ယၵ်ႉၸမ်ႈၼႆႉ လိၵ်ႈတႆးတႄႉတႄႉ မႃးဢၢၼ်ႇၽိတ်းႁိုဝ်ဝႃႈ ၼႆႉၵေႃႈၼႃႇ မၼ်းၶဝ်ႈဢိတ်းၼႆႉ ၼႆႉ တူၺ်းလႄႈ ၼႆႉ တီႈပွင်ႇမိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ ၼႃႇ တွင်းဝႆႉၼႃႇ။ မၢၼ်ႈၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၽၢၵ်ႈၸမ်ၸမ်မိူင်းၶၢင်ၼႆႉ တႆးမိူင်းၶၢင်ဢႃႈ တႆးမိူင်းၶၢင် တႆးမိူင်းၶၢင်ၼႆႉ ဝၢၼ်ႈၼႆႉ ၶဝ်ႁွင်ႉမၢၼ်ႈၼႃႇ မၢၼ်ႈတူင်ႈၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ဝၢၼ်ႈတူင်ႈ။ မၼ်းၵေႃႈမိူင်းထႆးၼႆႉလႄႈ ထႆးၼႆႉၵေႃႈ မီးလၢႆမဵဝ်းၼႆႉ ထႆးၽၢၵ်ႈၼိူဝ်ၼႆႉ ဢၼ်သူယူႇၼႆႉ ၵဵင်းမႂ်ႇၼႃႇ ၶဝ်ႁွင်ႉထႆးၽၢၵ်ႈၼိူဝ် ၽၢၵ်ႈၼိူဝ်ၼႆႉ လၢတ်ႈမဵဝ်းၼႃႇ။ ပေႃးမႃးထႆးၽၢၵ်ႈၵၢင် တီႈၵုင်းထဵပ်ႈ ၶူးယူႇၼႆႉ ပဵၼ်ထႅင်ႈမဵဝ်း။ ပေႃးၵႂႃႇၽၢၵ်ႈဢီႇသၢၼ်ႇ ၽၢၵ်ႈဢီႇသၢၼ်ႇၼႆႉ ပဵၼ်ထႅင်ႈမဵဝ်းၼႃႇ ၵႂၢမ်းလၢတ်ႈ။ ပေႃးၵႂႃႇၽၢၵ်ႈတႂ်ႈ ၵေႃႈပဵၼ်ထႅင်ႈမဵဝ်းၼႃႇ ၵႂၢမ်းလၢတ်ႈမၼ်း မၼ်းဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ်လီၼႃႇ ၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇပိူင်ႈၵၼ်ၼမ်။ ၵေႃႈမိူၼ်တႆးၼႆႉ တႆးၵေႃႈ တင်းႁွင်ႇၵေႃႈလၢတ်ႈမဵဝ်း တင်းၸၢၼ်းၵေႃႈလၢတ်ႈမဵဝ်း တင်းဢွၵ်ႇၵေႃႈလၢတ်ႈမဵဝ်း တူၵ်းၵေႃႈလၢတ်ႈမဵဝ်း မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇပိူင်ႈၵၼ်ၼမ်ၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈၵႂၢမ်းတႆးတၢင်းပွတ်းၸုင် ႁႂ်ႈပဵၼ်ထႅင်ႈမဵဝ်းၼႃႇ လၢတ်ႈၼႆႉၼႃႇ ၵေႃႈပဵၼ်ၵႂၢမ်းတႆးၵႅင်ႈၵေႃႈ မၼ်းတေပိူင်ႈဢိတ်းၼႃႇ။ ဝႃႈမၢၼ်ႈတူင်ႈ မၢၼ်ႈတူင်ႈၼၼ်ႉ ပွင်ႇဝႃႈ ဝၢၼ်ႈၼႃႇ ဝၢၼ်ႈၼႃႇ ၼႃႇ မၢၼ်ႈၼၼ်ႉ ပွင်ႇဝႃႈ ဝၢၼ်ႈ။ ပေႃးၵႃႈ မၼ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵူႈမဵဝ်းၵူႈၼႆႉၼႃႇ မၼ်းၵေႃႈ တေလႆႈတူၺ်းၵၼ်ၼႃႇ ဝႃႈဢၼ်လႂ်ပဵၼ်ဢၼ်လႂ်ၼႃႇ။ မၢင်ပွၵ်ႈ မၼ်းပွင်ႇဝႃႈ မၢၼ်ႈၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ မၢၼ်ႈတႄႉၵေႃႈ ၸႂ်ႈၼႃႇ။ လႆႈမၼ်း ၶႃႈ ၵႃႈမဵဝ်းၼႃႇ လိူၼ်ၸွင်ႇဝႃႈၼႃႇ ၸိုင် ၵႂၢမ်းတႆးၵေႃႈ ႁွင်ႉၸိုင်ဢေႃႈၼေႃႈ ၵႂၢမ်းထႆးၵေႃႈ จึง ၵႂၢမ်းထႆးၵေႃႈ ၵႂၢမ်းတႆးၵေႃႈ ၸိုင်ၼႆႉ မိူၼ်ၵၼ်လီလီၼႃႇ။ မၼ်းပိူင်ႈၵၼ်တီႈသဵင်မႃး သဵင် ပေႃးပဵၼ်သဵင်ထႆး သဵင်ၸမ်ႈၼႃႇ จึง ပေႃးပဵၼ်သဵင်တႆးၵေႃႈ သဵင်ပဝ်ႇ ၸိုင် ၼႆႉၼႃႇ။ ၸိုင်တေၸိုဝ်ႈဝႃႈ ႁၵ်ႉ ၼပ်ႉယမ် ၶဝ် ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၼႃႇ ပေႃးတေလိူၼ်ဝႃႈၵေႃႈ တင်းၼႃႈဢေႃႈ ၶဝ်ဝႃႈၵေႃႈ ဢေႃႈ ဝႃႈၵေႃႈ တိုၼ်းတေယုမ်ႇ တိုၼ်းတေယုမ်ႇ တိုၼ်းတေလႆႈၸိုဝ်ႈဝႃႈ ႁၵ်ႉလႄႈ ၼပ်ႉယမ် ၶဝ်။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ဝႃႈတိုၼ်းတေၵေႃႈယဝ်ႉ ဝႃႈၸိုင်တေၵေႃႈယဝ်ႉ ပဵၼ်ၵႂၢမ်းတႆးမိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ လၢတ်ႈလႆႈတင်းသွင်မဵဝ်းၼႃႇ။ ฉันมิดื้อดึงต่อ ၶဝ် ဢမ်ႇဝႃႈယၢပ်ႇတေႃႇၶဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဝၢင်းပွၵ်ႈ ၶဝ်ၵေႃႈ သိုဝ်ႉသိူဝ်ႈၽႃႈ မၢၵ်ႇႁူဝ် လႄႈ တၢင်ႇမဵဝ်းမႃးပၼ်ထႅင်ႈ မႃးၽၢၵ်ႇႁဝ်း ႁဝ်းယိၼ်းၸူမ်းၼႃႇ ၼႆႉၼႃႇ။ ဝၢင်းၼၼ်ႉ ပွင်ႇဝႃႈ ၵႂၢမ်းတႆးၵေႃႈ မၼ်းမီးသွင်မဵဝ်းၼႃႇ။ ၵုၼ်ႁဵင်ၼႆႉ ၵမ်ႈၼမ်တေလၢတ်ႈၸိူင်ႉၼႆၼႃႇ ဝၢင်းၼႆႉၼႃႇ။ ပေႃးတင်း မိူင်းၶူး ယၢမ်ႈလႆႈယိၼ်းၶဝ်လႆႈႁွင်ႉၸိူင်ႉၼႆႉ ပဵၼ်မေႃႈမႃးၼႆႉ ပဵၼ်မႃးၼႆႉ မႃးႁႂ်ႈၼႆႉ ၸဝ်ႈၶႃႈ မၢင်ၵေႃႉၵေႃႈ မၢင်ပွၵ်ႈ မၢင်ၵေႃႉၵေႃႈ ဝၢင်းပွၵ်ႈ။ ၼၼ်ႉလႄႈ မၼ်းၸႂ်ႉလႆႈတင်းသွင်မဵဝ်းမိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ ၼႃႇ ဝၢင်းၵေႃႈလႆႈ မၢင်ၵေႃႈလႆႈ ဝၢင်းပွၵ်ႈၵေႃႈလႆႈ မၢင်ၶူးၵေႃႈမိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ။ ၶူးၵေႃႈ မၢင်ပွၵ်ႈၵေႃႈ လၢတ်ႈတူဝ်ၼႆႉ မၢင်ပွၵ်ႈ လၢတ်ႈတူဝ်ၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ ၶူးတေသတိၼႃႇ ပေႃးဝႃႈ ၶူးတေၶတ်းၸႂ်လၢတ်ႈတူဝ်ၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ ႁၼ်ဝႃႈ တူဝ်ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်မႅၼ်ႈၼႃႇ ၵႆႉၵႆႉဢၢၼ်ႇမၼ်းၼႃႇ ၵႆႉၵႆႉဢၢၼ်ႇ လႄႈၵေႃႈ ၵႆႉၵႆႉတႅမ်ႈမၼ်းၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈ ႁဝ်းႁဵၼ်းၼႆႉ ႁဝ်းဢမ်ႇလႆႈတႅမ်ႈ ႁဝ်းဢၢၼ်ႇမႃးလႄႈၼႃႇ တႅမ်ႈ ၽိုၵ်းတႅမ်ႈၵေႃႈလႆႈ ႁၢင်ႈၽႅင်မၼ်းၼႃႇ။ ၵေႃႈ ပေႃးလႆႈၶဝ်ႈတူၺ်းၶိုၼ်း ဢၼ်ၵဝ်ႇ ဢၼ်ၶူးယၢမ်ႈတၢင်ႇဝႆႉၵေႃႈ ၵႂႃႇတႅမ်ႈၸွမ်း ဢၼ်ၶူးတၢင်ႇဝႆႉၵေႃႈ မၼ်းၸင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းႁဵၼ်းမိူဝ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ ၶူးတၢင်ႇဝႆႉၵေႃႈ ဢၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းဢမ်ႇလႆႈတႅမ်ႈၸႃႉ ၵေႃႈ ၵႂႃႇတႅမ်ႈၸွမ်း မၼ်းၵေႃႈ တူၺ်းၶိုၼ်းၼႆႉၵေႃႈ တႅမ်ႈၸွမ်းၵၼ်လႄႈ ลูกรักพ่อแม่ พ่อแม่ท่านรักลูก ႁဝ်းၵေႃႈ တႅမ်ႈၵႂႃႇၸွမ်းၼႆႉၼႃႇ ၼႃႇ ႁဝ်းၵေႃႈ တေ မေႃတႅမ်ႈၼႃႇ ၽိုၵ်းဢၢၼ်ႇ ၽိုၵ်းတႅမ်ႈၼမ်ၼမ်ၼႃႇ။ ပေႃးဢမ်ႇဢၢၼ်ႇတႅမ်ႈၼမ်ၼမ်ၵေႃႈ လိုမ်းၼၼ်ႉလႄႈ ဢၢၼ်ႇဢဝ်ႁဵၼ်းဢဝ်ၵေႃႈ လိုမ်းဢဝ် မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၼႃႇ လိုမ်းဢဝ်ၼႃႇ။ ၵွပ်ႈၼၼ် ႁဝ်းႁဵၼ်းဢဝ် ႁဝ်းလူဝ်ႇၸႂ်ႉ ၽိုၵ်းတႅမ်ႈ ဢၢၼ်ႇ တိၵ်းတိၵ်း မိူဝ်ႈၶူးတေၸႃႉ